Die eerst Fabel fun 2021 is Mërkuer un de Holshacker. En Holshacker waar en Baam newich eener Rio am umhacke, als sein Ax fun seine Henn weggefloh un ins Wasser gefall is. Wie er am Rand fun de Rio gestann un sein Ferlust bedauerd hod, is Mërkuer zum Forschein komm. „Warum brillst du?“, hod er de Mann gefrohd. „Mein Ax is ins Wasser gefall“, saad de Holshacker. Wie Mërkuer das geheerd hod, hod er de Mann gedauerd. Er is dann unnergeschwumm un, wie er retur komm is mit eener goldne Ax, hod er de Holshacker gefrohd, ob das sein Ax wäär. „Nee, das is net mein Ax“, hod de Holshacker geantwort. Mërkuer is dann nommol unnergeschwumm un hod en Silwerax mitgebrung. „Is das dein Ax?“, hod er gefrohd. „Nee, das is aach net mein Ax“, saad de Holshacker. Noch eenmol is Mërkuer unnergeschwumm un endlich hod er dem Holshacker sein Ax mitgebrung. „Un jetz, is das dein Ax?“ „Jo, das is sicher mein Ax“, hod de Holshacker mit eenem grose Lechel geantwort. „Dankescheen.“ Mërkuer waar so zufried fun dem Holshacker seiner Ehrlichkeet, dass er dem Holshacker die annre zweu Axe als Geschenk geb hod. Wie de Holshacker die Geschicht fer sein Kompanjere ferzehld hod, eener fun denne hod ihn beneid weche seim Glick un hod dezidierd, sein eichnes Glick se fersuche. Also is er zu de Rio gang un hod aangefang, en Baam umsehacke. Gleich hod er sein Ax in de Rio falle geloss un Mërkuer is nommol zum Forschein komm wie ehnder. Wie Mërkuer dem Kompanjer sein Geschicht geheerd hod, is er nommol ins Wasser geschwumm un hod en goldne Ax mitgebrung. Eb Mërkuer Zeid hatt, fer de Kompanjer se frohe, ob das sein Ax wäär, hod de Mann sein Eerem forgestreckd un hod geschreid: „Das is meine, das is meine!“ Mërkuer is fun de Unehrlichkeet so geekeld worr, dass er rekusierd hod, net nor ihm die goldne Ax se gewe, awer aach die Ax, wo er in die Rio falle geloss hod, zurick se bringe. Wennste das geern geheerd un geles host, geh net fort, ohne en Like se losse. Unnerzeichen de Kanal un schell das Gleckche, dass du immer weest, wenn's neie Videos gibd. Bis bald!